Diba, side, diba, side, ya, bos, diba. Namar ka jingbym ioh ja, hap leit ki du da ka kjat naduh Tura P.A. Stadium shaduh shapoh Chandmari Women Hostel. Iarang rehearsal dakin, chini bike-kode VIP-rang achakko salpakangaijok. Achakniba donjajok. Aro salpakangsang nok biade, ja·manode. Jaan mai bang·aha, ia achak.